Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, ruḥeɣ-d ar umkan-agi parce que yettemcabi ciṭuḥ, yettemcabi ciṭuḥ ar tmurt-nneɣ, yettemcabi ciṭuḥ. Ama d les ordures, ama d tiẓga-nneɣ, yettemcabi cwiya. Ẓad nekkni d imestehziyen. Ur nettnitwayi ara, neɣ mačči d nekkni, mačči la faute-nneɣ, normalement c'est la mairie, neɣ d ddewla, neɣ d les forêts ara iceɣlen d lxedma-nsen, bac akken ur tekker ara tmes, ur ireqq ara umadaɣ, u ad qqiment ttjur, ad qqiment, bac, xaṭer mačči d kra ad d-rekupiriḍ yiwet ttejra am tagi, acḥal n wussan. Bac akken ad txedmeḍ, ad d-rekupiriḍ yiwet ttejra am tagi, ay atmaten, aṭas, aṭas, aṭas. Donc, ay Iqbayliyen, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan, je me pose la question souvent, c'est-à-dire, anwa i izemren, anwa Aqbayli i izemren ad yefk times i wexxam-is? Est-ce que llan vraiment? Est-ce que ça existe? Est-ce que llan Leqbayel i izemren ad fken times i yixxamen-nsen? Est-ce que llan Leqbayel i izemren ad sserɣen yemma-tsen? Est-ce que llan Leqbayel vraiment newweḍ ɣer yiwet teswiɛt anda meḥsub, ẓriɣ ara amek ad d-nessefhem. Tɛedda di lgirra-nni, nniɣ-ak, imjuhad sserɣayen akka amadaɣ bac ur d-keččmen ara Irumyen, d Irumyen i d-iruḥen ssexsayen times-nni. C'est-à-dire, ils défendent la nature, mais imjuhaden sɛan meḥsub ssebba acuɣer i ttceɛlen times-nni. Mais ɛeddan acḥal n leǧnas i ɛeddan ɣur-neɣ, ur xdimen ara lkarita-agi, ur xdimen ara ssiɛqa-agi, aska semmiɣ ssiɛqa, xaṭer d leɛǧeb, mačči d kra. Walaɣ aṭas, aṭas i d-ixedmen des reportages, ama daxel n yexxamen, ama deg iqwiren-nsen, ama di lexlawi-nsen, ḥekkun-d amek i d-tettruḥu tmes-nni. Mi ara tili à 2 kilomètres, le temps ad teffɣeḍ deg uxxam, tewweḍ-ik-id. Ula seddaw yexxamen ay atmaten, truḥ ula daxel le PVC, xeẓẓer les tuyaux n le PVC, tekcem yis-sen, tekcem, c'est-à-dire, sserɣ plastique-nni, tekcem ar daxel deg yexxamen. S les tuyaux n le PVC, tekcem ar daxel. C'est d ayen ur tettamneḍ ara. Est-ce que, ay atmaten, llan Yiqbayliyen? Wellah ara wen-d-iniɣ, ama yella meḥsub nessaweḍ ad naf llan Yiqbayliyen ara imekknen times i winnat akka d-qqaren Iɛerbuben-agi akk belli d Ferḥat Mhenni, d Lmak, d Lmak, d Lmak. Ẓriɣ ara nekkini ansi d-yekka wawal-agi, est-ce que d Iqbayliyen i iheddren akka? Nekk walaɣ diɣen taki takerrust-nni i d-xedmen akkenni deg yiwen, comme quoi wten yiwen Uqbayli di Ḥay Constantine, acu d Ḥay Constantine-agi tura, la cité, la cité, rran-tt d Ḥay. Donc wten yiwen Uwehṛani, neɣ wten yiwen Uqbayli akked tmeṭṭut-is d warraw-is, netta d lekdeb. Iḥḍer-d yiwen Uqbayli, yesla-yasen dinna, imi heddren, qqaren-as ṣṣḥab Lmak. I d-yennan akka, ur ẓriɣ ara netta est-ce que yebranca Lmak-agi, est-ce que yessen Ferḥat, est-ce que yeẓra belli, est-ce que meḥsub teẓram akk belli Ferḥat yezmer ad yexdem ccɣel-agi? Akk Iqbayliyen, akk, akk akken tellam ay Iqbayliyen, est-ce que teẓram Ferḥat, il peut donner un ordre, neɣ ad d-ixdem un groupe, ad ten-iceggeɛ ad sserɣen tamurt taqbaylit? Nekkini, nekk ad wen-d-iniɣ, d ayen ur nettɛeddi ara akk daxel uqerruy-iw, d ayen ur ttamneɣ ara, d ayen ur zmireɣ ara ad t-amneɣ, ur zmireɣ ad amneɣ ccɣel-agi. Ma yella win, llan Iqbayliyen ara yamnen s wanect-agi, c'est que vraiment pour moi, adieu taqbaylit. Xas ad iruḥ ad ibeddel anda ara iruḥ, anda ara iɛic, ad iffeɣ tamurt taqbaylit, axaṭer ad ittuxelleṣ, d iɛessasen n teqbaylit ara t-ixellṣen. Mačči d nekkni, mačči d Lmak, mačči d wihin ara t-ixellṣen. Ad t-ixelleṣ uɛessas, iɛessasen-nni n teqbaylit, les saints. Nesɛa des saints, nesɛa des saints i yettɛassan la Kabylie. Ad s-txedmeḍ le mal, ad k-texdem le mal. Donc, wagi, c'est un petit point. Le deuxième point nniḍen acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tella une petite anarchie. Wigi akka d-ixeddmen des vidéos di tudrin, atan ceɣlen takerḍa, ttakren, a sidi, ur ẓriɣ ara, lemɛawen ur tettaweḍ ara. Tixret-aɣ i uɛebbuḍ, tixret-aɣ i uɛebbuḍ. Ur heddret ara ɣef uɛebbuḍ tura. Win yebɣan ad yaker, yaker. Win yebɣan ad izwer i ukamyun ara yawin lmeqruṭ neɣ lmaqarun, yawi-t. Tixret-aɣ i uɛebbuḍ, ur nhedder ara ɣef uɛebbuḍ. Ad wen-neqqar, essayez, wigi ttfilmin akka, wigi i d-iskanen iman-nsen, wigi akk meḥsub, ad d-nini, qeddcen i tmurt taqbaylit, ad aɣ-d-inin, ad xedmen un recensement exact, acḥal yemmuten déjà. Acḥal yemmuten? Kul taddart ad d-tefk, ad tesɛu une page, ad d-fken acḥal yemmuten. Mbeɛd, yura un village pilote, akken qqaren, neɣ abɛaḍ, une page qui va regrouper tous les villages, acḥal yemmuten, acḥal les hectares n wakal yerɣan, les hectares déjà ur neẓri ara. Yerɣa Bni Dwala, yerɣa Gwinat, acḥal les hectares? Est-ce qu'on peut quand même, est-ce que nezmer ad neḥseb, ad nexdem leḥsab, akka xeddmen akk medden? Nekk ad ttwaliɣ les télévisions-agi, 150 hectares brûlés, 25 hectares. Kunwi ur nesɛi ara akk annect-agi, neɣ amek? Nekkni nesɛa kan Allah, Allahu Taɛala, Rasulullah, qala wa sellem ɛalayhi. Ur nessin ad nkalkuli en hectare acḥal yerɣan, acḥal imudaɣ yerɣan. Azekka tura ad txedmeḍ un rapport à l'ONU belli atan rɣan-aɣ, ur s-qqareɣ ara rɣant, yerɣa uɛerqub i Gugna di Buɣni. Acḥal akka yerɣan uɛerqub-agi? Acḥal yesɛa? Ur s-qqareɣ ara yerɣa umadaɣ deg winat deg Ɛeẓẓugen. Acḥal yesɛa? C'est par hectare, c'est des hectares. Wagi akk ça compte. Tizemrin, acḥal? Ilaq ad nexdem un recensement correct, ay atmaten. Teɣram akk, tfehmem akk, tessnem akk. Mais ur ẓriɣ ara, ugad-agi meḥsub qui sont, amek ad d-iniɣ, i yebɣan, bien sûr, les volontaires-agi, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ɛla kulli ḥal, mačči d akuriji ad ten-id-kurijiɣ, mais alufan ad tili une feuille de route, ad yili ccɣel, ilaq, ur ẓriɣ ara nekkini, ma txedmeḍ la réunion, ma txedmeḍ un briefing, chaque jour, acu ara txedmeḍ, même weḥd-k akka, ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, tiens, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, xedmeɣ aya, xedmeɣ aya, xedmeɣ aya. Kullec yesɛa un plan. Ur ttuɣal ara d inselmen-agi, yesɛa kan 50, yeẓra belli ɣef 1 ad iruḥ ɣer lǧameɛ, ɣef 3 ad iruḥ ɣer lǧameɛ, ɣef 7 ad iruḥ ɣer lǧameɛ, ɣef 8 ad iruḥ ɣer lǧameɛ, dɣa tekfa la journée-ines. Kuli mačči akkagi, kuli tura aql-aɣ dans une situation lamentable, aql-aɣ dans une situation tuɛer mliḥ, ay atmaten. Ilaq ad yili un recensement, ad yili, ad d-fken akk, han, llan wid yerɣan ixxamen, ad ixdem l'estimation. Là, il y a des architectes volontaires qui vont se porter volontaires. Il y a des experts, nesɛa des ingénieurs en bâtiment. Ad xedmen, ils vont se porter volontaires. Ad ruḥen ad xedmen i wabɛaḍ à peu près acḥal i s-yerɣan, acḥal yeḥwaǧ bac ad iresturi axxam-is, neɣ bac ad ixdem revêtement, neɣ wigi kulli. Il y a aussi wigad ixedmen, amek i s-qqaren, tout ce qui est agriculture, les forêts. Nesɛa akk, quand même, nesɛa akk lɛibad-agi, neɣ ala, neɣ d taẓallit kan i nesɛa, wid ttẓallan kan i nesɛa, neɣ amek? Nesɛa wigad yeɣran quand même, xaṭi. Ẓriɣ, je suis sûr et certain, ur ttagin ara. Ssiwleḍ i yiwen, ad s-tiniḍ xdem-iyi-d l'estimation, winat, wagi, ad d-nini win yeṭṭfen, par exemple, tout ce qui est bétail, neɣ ur ẓriɣ ara amek ad s-semmiɣ, animal, neɣ irkelli, ad d-ixdem l'estimation, acḥal swan iɛejmiyen i k-yerɣan, acḥal swan tɣeṭṭen-nni, acḥal swan wakrar-nni, a sidi, yelha ad nxemmem akk. Iqalqaɛet iman-nneɣ ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara, aql-aɣ dans l'anarchie totale. Ad twaliḍ les vidéos, ur tfehmeḍ ara rien du tout, ad d-tfilmi am akken ihedder i yiman-is, alors que a winnat medden akka i d-ttwalin, la vidéo ad tleḥḥu, après ad ttposin des questions, ad k-qqaren anda dinna, ur d-qqareḍ ara même pas, Ad tekfuḍ la vidéo, ur neẓra même pas anda amkan-nni. Llan wigad yettprofitin bac ad awin, ad rebḥen les vues, am wagi d-ixedmen akka takeṛṛust-agi, wten sidi, bac ad yerbeḥ. Ad yerbeḥ les vues neɣ ad yerbeḥ, ur ẓriɣ ara acu n cciɛa ara tawiḍ mi ara d-tiniḍ, ma tessimseḍ i wabɛaḍ. Nekk ɣer ɣur-i mačči d cciɛa, ur ssamasen ara medden bac ad d-tawiḍ cciɛa. Lḥaṣun, kini, j'ai pas de leçons à vous donner, c'est pas des leçons, mais j'ai le droit de constater. C'est un petit constat. Deg wasmi i nereqq ar ass-agi, aql-aɣ, amek akken, d axeṣṣar. Yeɛreq cced uyeddid akken qqaren. Wellah ar yeɛreq cced uyeddid. Voilà, gguran-d wigi akka, yeɛni, i s-iqqaren ccah i tmurt taqbaylit, gguran-d, llan wigad-agi yesserɣayen drapeau amaziɣ, netta k-iqqar atan sserɣ drapeau le MAK. Ur ẓriɣ ara, c'est-à-dire, c'est quoi ça, kunt ur fhimeɣ ara taqsiṭ-agi. Alors, walaɣ Ɛennaba sserɣen drapeau amaziɣ, a s-iqqar drapeau le MAK. Walaɣ yiwet teqcict d taɛrabt diɣen takit Sofia-nni, tesserɣ drapeau daxel n uxxam-is, d'ailleurs qrib terɣa, tesserɣ drapeau amaziɣ, a k-teqqar drapeau le MAK. Ur ẓriɣ ara acu-tt, bon, bien sûr, c'est des orientations, ttaken-asen des directives, acu ara xedmen, pour, je sais pas ce qu'ils veulent dire, acu bɣan ad d-inin, s wawal-agi ad sserɣen drapeau amaziɣ. C'est-à-dire, ça, donc ça concerne pas uniquement la Kabylie, ça concerne akk le peuple amazigh qui est touché, qu'ils doivent effacer sur la carte géographique africaine. Atah, rnu-yas les menaces, rnu-yas, uɣalen-d akk kra n win umi fkan 10 imelyan akka xeddmen zik, xelleṣ-it, ttxelliṣen-ten. Donc, ẓer amek yenna-ak yiwen l'Africain, yenna-ak aqjun-ik, ma yella yemmeɣ-d fell-ak ad k-yečč, c'est qu'il a aussi yettaken lmakla i berra. Donc, aqjun-ik, ma yella yemmeɣ-d fell-ak ad k-yečč, c'est qu'il a aussi yettaken lmakla i berra. C'est-à-dire, il te reconnaît plus. Llan akka diɣen, nettwali-ten d iqbayliyen. Ur ẓriɣ ara, lḥaṣun gummaɣ ad fehmeɣ. Ur ẓriɣ ara, qunẓeɣ-tt akken qqaren. Akken qqaren nekkni, qunẓeɣ-tt. C'est-à-dire, quand nleɛɛeb akka lecɣal-agi zik-nni, llant tmucuha, llant teqnuẓin. Donc, tiqnuẓin-agi, i dépose akini, par exemple, sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, i tlemmast d rruḥ. Ad teqqimeḍ, ad tettxemmimeḍ, ad tettxemmimeḍ, amek tufiḍ-d neɣ ala, s tiniḍ xaṭi ur d-ufiɣ ara, qunẓeɣ-tt. C'est-à-dire, donc, teẓram akk d acu-t sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, i tlemmast d rruḥ. Wagi d taqsiṭ-nni f ifker. Ifker akka i s-neqqar, nettawi-tt-id di lemtel zik, bac akken ma qqimen akka deg uxxam, ur ad ttwalin nnehar, neɣ acu, ḥekkun-aɣ-d akk tinahin-agi tiqnaẓin, tiqnaẓ, ak-d-ini, par exemple, yesɛa uglan, yettḥuccu, d amger ay aɣyul. Après, keččini ur t-id-tufiḍ ara, yerna yenna-yak-id belli d amger. Neɣ ak-d-ini ccɣel yettemcabi ar waggur, yesɛa tuɣmas, keččini, d amger ay aɣyul, yerna ur tt-id-tafeḍ ara. C'est-à-dire tiqnaẓ akkagi, ur ẓriɣ ara ma tɛeddam, enfin, les jeunes-agi, ẓriɣ ahat ur d-lḥiqen ara annect-agi, surtout mi d-yewweḍ portable, mi d-tewweḍ télévision, mi d-wwḍen les films turcs imaṣriyen, ẓriɣ, on a vraiment, ils nous ont eu, hein, ils nous ont eu par tous les moyens, kksen-aɣ kullec, kksen-aɣ akk les valeurs-nneɣ, rwin-aɣ ay atmaten. Maɛlic. Donc, ay Iqbayliyen, ad ken-yehdu Rebbi, je lance un appel à tous les Kabyles de faire un recensement. Acḥal i ɣ-yemmuten? Acḥal i mazal rɣan, mazal-iten i l'hôpital? Acḥal nezmer neɣ ur nezmir ara? Vous pouvez, comment vous déplacer? Il y a quelqu'un, un volontaire i izemren ad idéplacer ar Dwira? Acḥal i llan di Dwira, i l'hôpital n Dwira, acḥal i llan di Micli, acḥal i d-wwin rɣan ar Micli? Ad ɣ-d-fken des statistiques, ad nẓer. Ma ad nehḍer, ma ad nenṭeq, ad d-nini mmuten aɣeṭṭen. Kif ttwaliɣ, mmuten 144, mmuten 77 iǧadarmiyen, mmuten, ur d-uɣal meɛna deg iǧadarmiyen neɣ deg ipulisen. Kan waliɣ les Kabyles, acḥal n warrac i ɣ-yemmuten, acḥal n teḥdayin i ɣ-yemmuten, acḥal n yemɣaren i ɣ-yemmuten, acḥal les jeunes i ɣ-yemmuten, acḥal les hectares, n wakal, ma nesɛa kra n lɣellat i ɣ-yerɣan, acḥal n ttjur, enfin, acḥal n tzemrin, kul yiwen izmer yeẓra acḥal n tzemrin yesɛa. Acḥal, ẓriɣ ara kini, acḥal n tneqlin, acḥal, ad nexdem akk annect-agi. En plus, ixxamen acḥal yerɣan, kul taddart teẓra ixxamen-is acḥal yerɣan. Ad ilaq ad t-id-tḍeqqrem akk ar winat, ḍeqqrem ar Facebook, llan ugad yeskelfen, justement, ttnadin. Kini aṭas i d-yessawalen, a Dda Ḥmed, ma tesɛiḍ la vidéo acḥal yerɣan n warrac akkenni deg Yegreb, ad s-ceggɛeɣ, ad s-iniɣ, ha-t-a ceggɛen-d xemsa waqil warrac, acḥal i leɛmer-nsen, dɣa ma ad s-ceggɛeɣ wayeḍ kif kif. Llan qui sont prêts à faire un recensement, ayɣer, parce que l'ONU azekka ma tceggɛeḍ, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, le Parlement européen-agi, neɣ ad tcetkiḍ, neɣ les avocats, ma neṭṭef les avocats dagi, ilaq ad sen-nefk akk, mačči yiwen ad as-yini mmuten-aɣ sebɛa, yiwen ad as-yini mmuten 60, yiwen ad as-yini waqila 100, yiwen ad as-yini nekkini aḥeqq Rebbi ar tura ma ẓriɣ acḥal yemmuten. Ar tura ma neẓra. Yiwen ad ak-yini 144, yiwen 141, yiwen 191, acḥal iblisiyen ur neẓri ara, si ar da, win, llan walaɣ-ten diɣen takit, si ar da ad iruḥ ar wabɛaḍ tudrin, ad d-ifilmi yiwen uxxam yerɣa, alors que mi ara yuɣal ar deffir s la caméra-ines neɣ s uportable-is, ad walaɣ waḥed setta neɣ sebɛa ixxamen yerɣa, ccɣel rɣan, walaɣ msakit les pères qui n'osent pas demander de l'aide, ayen? Acu, ssetḥa? Yiwen ad s-qqaren d acu ad tḍelbeḍ, d acu ad tḍelbeḍ i Leqbayel, tout ça, ad k-qqaren nekkini ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, teẓram, ayen, ah, bɣiɣ lemɛawna, i tɛawnem, sɛiɣ lḥiḍ iɣli, ur zmireɣ ara tura, ur sɛiɣ ara les moyens, tekfa tezmert, kfan iṣurdiyen, yekfa waya, ɛawnet-iyi ad ɛawdeɣ lḥiḍ-inna yerɣan, ɛawnet-iyi ad resturiɣ axxam-iw, ulac deg-s ay atmaten. Ur ilaq ara ad nettsetḥi deg wannect-agi. Dayen, quand même, ma tewweḍ ɣer lḥedd, azekka nekk ad ḥwaǧeɣ iṣurdiyen, ad wen-d-demandiɣ. Bla Rebbi ad wen-d-demandiɣ. Aql-i dans l'impasse, ur zmireɣ ara, ɛawnet-iyi. I umbeɛd, d acu yellan deg-s? Et après? Ass-a fell-ak, azekka fell-i, hein? Nul n'est à l'abri. Ulac, tout le monde peut être touché s ccɣel-agi. Ad tetteḍ ar ṣṣbeḥ, azekka ad d-tafeḍ axxam-ik yerɣa, i umbeɛd? Et ça fait k-ǧǧin lɣaci, ça vous, ah, ur ḥwaǧeɣ ara, ur zmireɣ ad d-iniɣ, amek akka ur zmireɣ, non? Ah, non, mačči ar wannect-agi, ay atmaten, akka, mi d ak-yettsetḥin ad kksen tizwal. Ah, non, tizwal yefka-tent-id Rebbi, bio, ay ccek-itent, ur ttsetḥiɣ ara. Ad t-ččeɣ. Ayen, ah, ayen d lbaɛ ad t-id-aɣeɣ akka. Ad t-ččeɣ axir, gma da, gma ad ruḥeɣ lexla-inu ad t-id-ččeɣ, acu? I umbeɛd? Ad t-ččeɣ d dessert. Kečč ad teččeḍ ifires, tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ, nekk ad ččeɣ tizwal, ur zmireɣ ara ad d-aɣeɣ ifires, ad ččeɣ tizwal, ad tent-id-kkseɣ baṭel. Ad ččeɣ akermus. Yuɣal wayla-nneɣ akk nettsetḥi yes. Bon, aql-i, ẓer tellement yeččur wul aṭas n leḥwaǧ i nebɣa ad t-id-nini. Aql-aɣ, welleh ad wen-d-iniɣ, ṭṭef da, ṭṭef da, ṭṭef da, ma nekk, ad ken-sɛerqeɣ akk i live-inu, ad tɛerqem akk, ur ẓrim acu bɣiɣ ara d-iniɣ, ur ẓrim acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tellement ttwaliɣ aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ meḥsub i ɣ-iskuffren, surtout l'enquête-agi, tmes, anwa yesserɣayen, ulac wi heddren fell-as di les vidéos, heddren kan f winna nɣan, mais nekkini ce qui me concerne beaucoup plus, bon, winna yemmut iruḥ, mais tura nekkini la Kabylie-inu ilaq-iyi l'enquête, anwa yesserɣen, anwa ixedmen akka, on doit pas s'arrêter là, aha nutni gumman ad ḥebsen. Gumman ad ḥebsen, uɣalen akk d inat, d ijenyuren, uɣalen akk d ijenyuren n l'informatique, sidi, mi tkecmeḍ kan ar Facebook, ad tafeḍ ḥaca wagi d tiliku rouge, wihin d tiliku bleu, wagi d police, wihin. Ce qui me concerne tura, anwa i sserɣen d'abord? Bon, uqbel ad d-iniɣ anwa i sserɣen, wid ara yeṭṭfen l'enquête n wannect ula d nekkni nesɛa comme wigi d-ifilmin. Kun ixdeɛ Rebbi. Ama d Leqbayel dɣa i iɛemmden i wannect-agi, ad ken-texdeɛ teqbaylit, ay atmaten. Ha-t-a acu ara wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen.